السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Muhtaram samein, Kanatut Touhidor ze uggwá fotidinor Kuran hadisor durus pec goronor program raká giyé, ibar aijja 7 nombor doros. Aijjar dorosor unwan óilde, headline, Fadlu Siyami Ashura. Yaume Ashurar ruzar fozilot. Yaume Ashura hore hoó, wa huwal yaumul ashir min Muharram. Muharram masor 10 tarikor dinore yaume Ashura buli hoó. Yaume Ashurar fozilotor moidde sairgwá fañsswá beci sóhi hadis aiccé. Beggún Bukhari Shorif, Muslim Shorif or moidde rewayot goijjé dé hadis. 1 nombor hadis óilde Hazrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhuttu rewayot asé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nobiye Korim sallallahu alaihi wasallam formar, أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. Romzan Shorifor ruzar fore sobse uttom, beci fozilot ola de ruza óilde Shaharullahil Muharram. Ni Muharram masor ruza. Ye Muharram mas ibare Shaharullah hoiyore tabir gora giyé, yani Allar mas. 12 mas, aró 11 mas, zin asé, in hoto de Allar mas, kintu iyan mas ibare Allar torof nisbot goronor, Allar mas en honor moksod óilde mas ibar fozilot buzon. Erfore hoór, وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. En ruzar moidde, Romzan Shorifor ruza óilde sobse beci uttom, beci fozilot ola, yar fore óilde Muharram masor ruza. Nomaz olor, وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Nomazor moidde, foroz nomazor fore de sobse uttom nomaz óilde, behetor nomaz óilde, Allar hañse fozilot ola, beci kimot ola nomaz óilde Salatul Lail, ratiyar nomaz, yani tahajjudor nomaz. Ibá óilde Muslim Shorifor rewayot. Illa aruggwá Sahihul Bukhari, Sahih Muslim, dunúwar moidde ainne de endilla uggwá rewayot. Ibne Abbas rodiyallahu taala anhumattu rewayot sabit asé, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قدم المدينة. Ibne Abbas rodiyallahu taala anhuma formar, Nobiye Korim sallallahu alaihi wasallam Modinar moidde toshrif ainne, فوجد اليهود صياما. Yohudi ólore ruza raikké de endilla ruzadar faiyé. يوم عاشوراء, Ashurar din, yani Muharramor 10 tarikor din. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, itarattu Nobiye Korim sallallahu alaihi wasallam fusallé, ما هذا اليوم الذي تصومونه, tuáñra ze din ruza rakór, ibá hon din, ki hísafe rakór de? Itará ki hoiyé? قالوا هذا يوم عظيم, ibá uggwá bout boro din. أنجى الله فيه موسى وقومه, ze dinor din Musa alaihissalatu wassalam ar tañr koumore, Musa alaihissalatu wassalamor koumore de najat diyé, وغرق فرعون وقومه, Firaun edde, Firaunor koum zará accíl, Firaunor muttabein, to zará accíl, itarare Allah dufáiyore mari féille, fanit dufái. فصامه موسى شكرا. Musa alaihissalatu wassalame cúkuriyat táiyore, Allar cúkuriyat táiyore hode, ei din ibár moidde ruza raikké. فنحن نصومه، añára yó Musa alaihissalatu wassalamor ummot hísafe de ruza rakír de. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فنحن أحق وأولى بموسى منكم. فصامه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه، متفق عليه. Añára, yani ummate Muhammadiya, beci hókdar ar beci mustahik, بموسى وأولى بموسى منكم، yani añára, añárattú murad ummate Muhammadiya, beci hókdar, beci aula, yani mustahik, بموسى، Musar itteba gorónor moidde, منكم، tuáñrattú aró. فصامه رسول الله صلى الله عليه وسلم، yar fore Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ruza raikké, وأمر بصيامه، ar ummotoreyó ruza raibálla ki diyé? Hókum diyé. Illa arek hadisor moidde, Muslim Shorifor ek hadisor moidde aiccé, Abi Qatada radiyallahu ta'ala anhuttú sabit asé, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صيام يوم عاشوراء، فقال: يكفر السنة الماضية. Yani Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam ottú sual gorá giyé, yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ottú Ashura dinor ruzar bebare sual gorá giyé. To Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam iyanor juwabor moidde hoiyé, يكفر السنة الماضية. Ashurar din, yani Muharromor 10 tarikor din ruza raile, te e ruzar dara agor ek bosoror guná maf ói zagói. Ar Hozrote Ibne Abbas radiyallahu ta'ala anhumattú ar uggwá rewayat asé, zibar moidde Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame formaiye, لئن بقيت إلى قابل، أي السنة القادمة، añí zodi aiyédde bosór foijjonto basi táki, لأصومن التاسع، لأصومن التاسع، 9 tarikor din ruza raikkúm, yián hoiyé. Tóile ei tinnúa hadisor dara e hotá sabit ódde, Ashurar dinor ruza, yani Muharrom macor 10 tarikor dinor ruza, ze dinor moidde Musa alaihissalatu wassalamore ar ibar koumore Firaunor átottú, Firaunor koumor átottú Allah pak subhanahu wa taala nejat diye, e ruza iba rakón nan sunnot. Ze ruzar dara Allah pak subhanahu wa taala ummotor ek bosór guzori giyé de ek bosóror sogira guná maf gorí dibo. Yián Allahr rahmot edde fozol. E hadisot, e hadis ólottú ze faida ól, ze faida ól buzá, sairgán faida buzá za. To ek nombor óilo de ruzar, Muharrom macor ruzar fozilot. Dui nombor óilo de 10 tarikor, Muharromor 10 tarikor din ruza rakón sunnot. Kiyólla e din Musa alaihissalatu wassalam de Musar koume ruza raikké, Allah pak subhanahu wa taala zalimor átottú, Firaunor átottú nejat diye de yiánor dara cúkuriya attái. Tóile nobir itteba gorón, yar fore Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame hókum diye, to yiánor dara buzá de ruza sunnot. Tin nombor óilo de, e Muharrom macor 10 tarikor din ruzar dara goto ek bosóror sogira guná maf ói zaibo. Sair nombor, 9 tarikor, 10 tarikor sáte sáte 9 tarikor din ruza rakón nan mustahab, yani sunnot. Kiyá Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam Yahudi ólor mukhalefot goriyóre 9 tarikor din ruza rakón nanore arzu goijjé, yani aiyédde bosór zodi Allah basai raikké de óile 9 tarikor din ruza raikkúm en hoiyóre tamanna goijjé, arzu goijjé. Tóile Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor arzur dara buzá de ki ruza rakón nan 9 tarikor din sunnot. Allah pak subhanahu wa taala añára beggúnore e yaume Ashurar ruza zetodin basi táki etodin rakíbolla toufik douk. Céce hotár dorhás goijjum de ki, vidiyo bála laile nize yó barbar saiban, ar ezzon foijjonto foóñsai diban. Endilla Kuran hadisor durus ól foóñsibálla buli cenel ibáre sabskraib gorí rakíban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.